Azarüti, nyangnyatsa, good morning. Nührü apüm tsü lileba longdire, Tsingrangba-nü mütozah azarüti apüm müwajüng. Ihsa chinyang hi khibang adela takubi. 9 times ihsa Sunday school class mükhachere, miss thsare. Takubi ihsa Sunday school class miss thsade, ihsa choir, music class miss thsako, ihsa craft class miss thsako, lesson miss thsako, ta tumütsa khode ihsa Sunday school dikehnü tsiro, hütsütade hiri apüm tsü ade ihsanü thali hiri apüm tsü khyünü, khinü thsanü wünung, hütsüeko hütsü nengdang nührü müsi mükyang müsasongere. Chinyang dinü dikehba, ihsa Sunday school thali müshirü dadashi, Sunday school mükhang thutashi. Every Sunday, pari mükhut, anyangya thangi bachilang, chinyang dinü dikehba, ihsa atorütinü, Sunday school atorütinü, nührü khyang lesson papa papa, nührü te yonung, Tsingrangba yo yonung, lesson yonung, craft, khi, kwadesü, alang papa, nührü te presentation thsanung, linung, hütsüeko, chinyang dinü dikehba, every Sunday, thangi bachila, nührü apüm, mütsa müranü, nührü sunga yungkya da thsabanü, Tsingrangba yo nyinungba, nührü apüm te, hütsü kihchire, nührü apümrü kula hi linung-e, Children's Bible, Bible Society of India nang, ihsa khyang previous year la, hi ihsa khyang chalako, hiba, hütsüba bikhala Sunday school rorüti, nührü apümrü khüdu khüdu la müche dangesü, nührü kumüibi khüdu khüdu, Children's Bible free nü chalako, nührü khehla linung-e, anyüla, adesü, Sangtam yunü, azarü nengdang Bible ba khüdu chüroko, hütsü nührü liko, hütsüeko nührü kula hiri Bible te Children's Bible, azarü Bible linung-e, lockdown ayungla, nührü khürünü la hi khi royale thsanung-e, künyangre, khürü mükhiba linge, adesü mütozah hiri lanü, nührü yukheh babati, ko Tsingrangbarü yu babati, khinü, tsüta amüwanung changnü ba, hütsüsü nührü te, kihchinü, chomüchire, chinyang ihnü. Azarü nengdang Bible hilanü, ihnü, yukheh khüdu, ihnü nührü te yonung, ko hütsü, azarü nengdang Bible page takula, singkung külüpcho nengdang linung-e, singkung külüpcho nengdang, hütsü nengdang chinyang ihnü. Ihnü flashcard bichire, ko hiba flashcard bichinü, ihnü, singkung külüpcho nengdang yukheh khüdu, ihnü chinyang nührü te thapnung. Hila, khode hiba, singkung külüpcho nengdang, yoro, Lipo tharo, arüh thüre asang lanü, adesü Lipo kih ko arüh apüm. Hütsü chapter 6 to 8, ihsanü khode thingrü nangla, singkung külüpcho nengdang yukheh khüdu ihsanü ngure, ko hütsüba yukheh la, ihsanü, nyitsarü neng khüdu tangchinü yukheh thapnung, hütsüba nyitsarü tsü, Tsingrangba yocho nyiba, nyitsarü khüdu aneng Noah ba linung, ko ihsanü, Noah te Tsingrangba-nü, singkung külüpnung yochoba, hi nengdang, ihsanü ngure. Noah bikhala, nyitsarüti, ihnü nührü te, ihnü nührü khyang khe ngusoh yaro. Noah bikhala, nyitsarütinü, Tsingrangba yocho münyinung tikehcho. Nyitsarütinü, ladarü, nyitsarütinü, müpsehdarü, ko nyitsarü khüdunü khüdu khingchidarü, alimih la, nyitsarütinü, Tsingrangbarü yocho münyi, palunü tu nguchingero, hütsü tu nguchinü, alimih la, arühnü, yocho münyinung, tikeh, licho, yocho münyinü licho. Hütsüba bikhala, Tsingrangba-nü, Noah te yocho, Noah, limih la liba nyitsarütinü, ih yocho münyire. Arühnü arüh changyecho tu thsare, hütsüeko ihnü arüh kimülüm rosohnung ko kimülüm la arüh changpehjünung hita yocho. Hütsünü Noah te, nü ko nührü kukhi, khümchonung nengdang, singkung khüdu külüp ko yocho. Singkung tsü, ihsanü, kih la rüchiba, ship, hita yonung, ship, water transport, hiba, ship, mahla ihsa yunü singkung ko khe yoro, singkung tsü Noah te külüpnung yocho. Hütsünü, Noah-nü, Tsingrangba yocho nyinü, atsurüti nüba, nyümong mükhu hütsüba singkung ship tsü külüpcho. Arühnü hiba singkung külüpba bekhyah nyitsarütinü Noah ko arüh kukhide yocho, nührü tuepü ko nührü bekhyah binü, nührü tuepü ko amükang la nührü bekhyah binü hita singkung külüpro ko münyüjücho yocho. Tange Noah-nü tusü münyicho. Arühnü münyüjünge, arühnü nyümnge, arühnü alang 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 yu amütsarü Noah te yonge. Noah-nü hütsü münyicho. Noah-nü Tsingrangba-nü abi te tu yocho, hütsü du nyicho. Yocho nyinü Noah-nü singkung tsü achangchi külüpcho. Khode singkung tsü külüpchorong hütsüde Tsingrangba-nü Noah te yocho, Noah, kanglungrüti ko nü kukhinü pü hütsüba singkung la tsü züdungba yocho. Hütsüde Noah-nü atsurüti kanglungrütinü pü hütsüba singkung la tsü arüh apüm züducho. Khode singkung la tsü arüh züducho hütsüde tsing ronung dikehcho. Tsing ronungba dikehcho ko hütsüba tsing tsü nyümong yare ko romang yare, 40 days and 40 night tsing rocho. Khode tsing tsü rodu rorong hütsütade kimülüm tsü adiuba, adiuba, adiuba ta kimülüm robecho. Flood. Dimapur la ihsa apümnü khode tsing nyüh lirorü nangla hütsüde lang flood thsachoba, yongkhiti jingkorochoba, kuti la flood thsachoba, nührünü minguko mah ta azarütinü. Hütsü kyong Noah yo bekhyah la tsing roba tsünü hütsüta flood amüla robecho. Nyitsarütinü khode flood rorü nangla arüh ku, arüh yo ku, building athanangba la khüducho. Arüh khümchonung-e konü khüducho. Kih la hila ro müchineba khüducho, tange hütsüla mii kih korochicho. Khürünü singdong atsinguba la amüle la khüduba mürukehba yacho. Arühnü lümcho hütsüla la kih tsü mürochinung. Tange hütsüla mii kimülüm tsü ronü chicho ko arüh apüm hütsüba kimülüm la changbecho. Noah apümba kihtang tsü kimülüm ro müipi kih michah du khüdu khüdu khüdunü arühnü akung li khüdu chicho ko arüh hütsüla nyilicho ko Noah ko kihtang la lirü apüm khümchochoba ihsanü yukheh la ngure. Chünye hiba yukheh khunü ihnü nührü yongyaba tsü Noah, Noah-nü Tsingrangba yocho nyicho. Noah-nü Tsingrangba jingring trahcho. Hütsünü Tsingrangba-nü Noah ko kukhi ko kanglungrüti hütsüta khümchochoba ihsanü ngure. Chünye ihnü nührü apüm te hita yongyare, nührü apüm kula chünye hiba lockdown la kubidi müwachirü, school müwakhohrü nührü, sharü müyang yola müshacha khohrü, hütsüba palu kula du, aditsa palu kula du khangdi konü pümrü. Hiba bekhyah khüdula ihnü nührü apüm te yongyare, yocho nyingnü. Kula khangdi du ko nyümong ayung pümnungba tsü amüla mah. Hütsü khütang atsa khüdue nührü azarü nengdang. Tangesü hiba situation la, hiba kyo bekhyah khüdula nührü azarü sürünü yocho nyirü nangla hütsü Tsingrangba-nü künyangre. Tsingrangba-nü müinung ko Tsingrangba-nü khyünyüre. Tsingrangba-nü künyangre. Azarü sürünü Tsingrangba yocho nyiro, Tsingrangba-nü müire ko Tsingrangba-nü künyangre. Azarünü yocho nyide, turü künyangre. Amung ani, afü künyangre. Atorüti künyangre. Ko hütsüta de Tsingrangba ala künyangre. Hütsüeko, azarüti apümnü chünye. Nührü palu kula du pümba, palu kulanü du nührü lesson khinü yale. Nührü assignment ti nguchi yale. Nührü project papa ti nguchi yale. Online class nührü attend thsa yale. Nührü apüm turünü tu yorünang yocho nyinü. Amung ani afü ani, sününü de lesson to yoro, sününü de tsingyu yaro, nührü atorüti, teachers ti yocho nyinü. Nühnü arüh yocho nyiba tsünü, Tsingrangba yocho nyire ko Tsingrangba-nü azarüti de khütang künyangre. Hütsüeko, nührü apümrü hiba lockdown müthümdashi. Palu kukhüm la pümba yocho nyinü, lesson du müküp khi, turünü nguchinung zochiba, nühnü yocho nyinü nguchi trodanü. Konü, dangkhidangnangnü, fellowship la nüsü lede zenü. Konü Bible khinü, Bible yukheh di khinü. Tsingrangba te chodanü. Nühnü khi thsanü, Tsingrangba nengsenü lingnü. Hütsü khanglang nü amüwanung thsanung. Tsingrangba-nü nü khümcho yohpünung. Tsingrangba-nü nü ala chingtsap putsap yohpüchehnung. Nü künyangnü yohpüchehnung. Ko Tsingrangba-nü azarü apüm te Tsingrangba-nü künyangnü, künyangnung ko nührü apüm khyang müwajünung. Hütsüeko nührü apümnü yocho nyinü, hiba lockdown müthümtashi nührü apüm kula yocho nyinü du pümnü, yocho nyinü lingnüba, chünye ihnü nührü apüm te hiba yu changtare. Ade, nührü Miss, Miss te khinglanü, nührü te aroh-i nü azengtacho khüdu khinung e, hütsüeko nührünü hütsüba azengtacho Bible khyang, khing, kong, ko khode ihsa Sunday school khangthunü shirütarü nangla, hütsütade ronü, nührü iziri Bible te ihsa aroh-i nü khinü, nühnü dungkhichocho hiri ihsa aroh-i nü te sü thali changtanü, ta ihsa apümrü amüwanung ngunungnüba, azarü apüm te hiba yu khunü chomüchire. Tsingrangba-nü azarü khütoi-nü hiba yu nyiyaro nührü apüm müwajüng. Ti nührü apüm te anyangya atsanü. Chünye ihsa aroh-i nü Bible khüdu nyichonung, hütsüeko nührü sü palu kulanü Bible khichehkonü khisoh nyire. Miss-nü ade khinungba tsü Kolosirü asang arü mükyü hita khire. Azarüti, lüpchola turüti yocho nyinung tsü Christian khüdu anguchinung. Tunüo hütsünü Tsingrangba künyangsohre.